A be ñaadi? Ka faamoo keta, man. I muŋ fo duŋ? Alhamdulillah. A keta faamoo. A keta faamoo ti kay. Wali, biriŋ wolu kay maŋ ñoo. Boy, i buka a loŋ. Ka faamoo keta, man. A keta faamoo ti kay. Niŋ stress wolu tara jaŋ, man. Wo bula. Boy wolu boy, Sumaya boy, tolu ka duŋ football nooma tariŋ boy, ko football ke, i ye a loŋ ko niŋ fiyo mata. Boy doo loŋ, a too i ka a fo a ye Ams, i maŋ fo i ye a deport naŋ America la, bii a ko football ne rek. Football ke muta rek ke tuluŋ ke bula, Sumaya boy. Naŋ la faa ka musoo miŋ futuu, Hawa. A wolu taata environment side baa, ka taa ka drink, ko taa ka droogoo ke koko kono ka a dii a la, ka rape, boy. Boy, boy jaŋo loo, i ye a mee wo be kendeyaa ya. Ams, Ams le ka a fo a ye Ams. Mala. America ye a deport naŋ ne. Ams. Boy jaŋo le, a ye booraa soto teŋ. Maata, i be a loŋ na le ko. Bari Mala, ŋa Ams miŋ loŋ, i ka wo le fo, i ka wo la kumoo fo. A si ke a faŋo ti. Boy jaŋo ti. Boy mesemaa ti, a ye booraa soto. A la musu kuu biri soo warata. Niŋ i ye a je, ka a fo markaaso. Wallaa wo be suŋkutundiŋolu siidaa wo daa. Boy, wo boy kuu kende la. N na cousin sister miŋ, i ye a loŋ ko, n naata finti, m be n taata kacaa la. Ñiŋ naata, n niŋ boy ka munta ko nuŋ futuwoo, ye futuwoo la sidaa, niŋ wo nte maŋ. I ko bari Mal, mbaadiŋ. Nte ŋa Ams miŋ loŋ. Mala. Ite be Ams kiliŋ wo la. A maŋ jamfa. A be kuŋ kiliŋ. I be a loŋ na le. I be a loŋ na le. Ñiŋ ne mu, ñiŋ? A maŋ ke. A faŋo loŋ, ñiŋ ne mu. I be ñina la ñiŋ. Ñiŋ ne faŋo mu Ams. A faŋo loŋ. Ñiŋ maŋ kendeyaa. I ñanta ñiŋ samba la Banjul le, i ye a check. No, niŋ a be janjuŋo no daameŋ to. I ko a ye droogoo ke. Droogoo wo le ke juice kono, a ye a suu, a ye ñiŋ Hawa muta ka a rape. Boy, wo mu rape le ti. Wo niŋ. So saayiŋ Hawa ate ye muŋ, Hawa ye muŋ action ne taa? Hawa le diyaamu foo, nte saayiŋ Hawa foo maŋ laa a faŋo la in general. Miŋ be jee, nte niŋ Hawa, Ams, naata benta, ŋa a ñininkaa ko, Hawa maŋ soŋ. Wo mu criminal offence le ti, man. Bari ate ka miŋ fo la, ate maŋ feŋ ke wo la juice kono. Bari miŋ be jee, Ams, maŋ laa ate moo miŋ ma. So saayiŋ kabiriŋ a ye droogoo ke wo la juice kono, muŋ ne naata? Wo maŋ a faŋ soto foo somandaa, wo ye a la, a jeloo wulita de. A maŋ a loŋ a ye miŋ ke. A maŋ a loŋ miŋ ka a la. Nte ko wo kay niŋ a taata lopitaanoo to. No, yes. Fay, kay ko miŋ, Ams be, niŋ wo le find out. Ams ñiŋ a be kendeyaariŋ, man? Ams, nte ko ñiŋ, no, no, no. Moo buka, moo ke maŋ ñaŋ na ka wo advantage siifaa ja. Ams ko wo le ñaama, musoolu rek, musoolu muta, musoolu tuluŋ rek. Wo boy, i ye a loŋ ko a faŋ ka musoolu ko a taata Messi le. Gemo kono. Wo le ye a tinna maŋ muru. Haa? Wo le ye a tinna maŋ muru noo. Bari Ams, Mal, mbakere. So, i la Hawa kiliŋo ye ñiŋ ke wo la teŋ ti. Hawa kiliŋo. Alsa, loŋ meŋ to ko Hawa la kuwo, last time kabiriŋ m meetta nuŋ jala, i ka a fo jee. Soon but, i ko i la Hawa la kuwo, i bota jee. No, m bota nuŋ jee le, bari i ye a loŋ ne ko n na kuwolu taa munta nuŋ ñaameŋ aniŋ i be ñaameŋ, maŋ naa. Kulti la foo. Lazy, lazy. You don't know lazy, lazy. Lazy, lazy. You don't know lazy, lazy. No, no, ñanti jam. Lazy, lazy. No, no, ñanti jam. Barakanda lazy, lazy. No, no, ñanti jam. Lazy, lazy. No, no, ñanti Because i ye a loŋ ne, one side story, niŋ i ye i taa wo la, i ka kumoolu, moolu ka miŋ fo ñiŋ na aniŋ i buka ke kiliŋ. So, wo le n murunta naŋ, bari after n naata n na kuwolu je, Hawa ko fo a la mobile ñiŋ wo ye wo le seize. Bari ŋa a ñininkaa fo a tarata muntoo, fo a ye a la mobile taa, a ko hani, sakuwo le fintita, wo naata a la mobile taa buŋo to aniŋ a taata a la suwo. Ñiŋ Ams ñiŋ, haa? Ams ko 50,000 a ye a dii Hawa la, bari ñiŋ ñanta a la kuwo ñanta samba la dulaa. Niŋ a ye into society kono. No, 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 no. A jita ñiŋ society bee le tiñaa. A maŋ ñaŋ ka taa dulaa, foo moori yaa ti, a foo feŋ ti, n te a samba la luwaa ñaatiliŋ, moori yaa. Wo le, moori yaa wo nte. Ñiŋ ñanta, man, a ñanta taa la mansa ñaatiliŋo la. Niŋ wo nte, ñiŋ jita advantage ja suŋkutundiŋ jamaa le kaŋ. Moo jamaa, wolu kono ñiŋ bankoo kaŋ. A ko nte ma, ŋa diyaamu ko sinti futuu taa le te niŋ te. Kay ko nte Hawa maŋ ke n na suŋkutoo, Hawa wolu, moolu meŋ lom, n faa ka a futuu le. A taata a futuu le. A ka a la suŋkutoo le. And Hawa, niŋ n naata Hawa follow, i ka Hawa ka follow ko a tinna feŋ ti, yaa. Zal, ñiŋ waatoo moo ñanta a la fanaŋ na. No, Hawa foo jee daa le foo kala kala. Pur Hawa foo. N ñanta Hawa je la, n ñanta a je la. A buka bo jaŋ. A buka bo jaŋ. Yeah. Ams, Hawa la side, Ams ka munta ko niŋ jatoo ñaa ye suboo je. Zal, ite fanaŋ, Hawa la side. A maŋ ke wo faŋo ti de. Ams le faŋo be wo ñaama. Suŋkutundiŋolu buka a kanu de. Fake life a ka meŋ yitandi gal la, wolu ka a nooma, kodoo ñini le la. So niŋ a ye kodoo dii i la, a maŋ i soto, a ka wuli ka a bee le try pur ke i soto. No, no, no. Wo le mu problem. That is very bad. Suŋkutundiŋolu buka a kanu noo, because i ye a daajikoo loŋ ne. Bii a be jaŋ na, saama a be jana, siniŋ a be jana. Ŋa Ams ñooŋ 10, 10, 10, wuli, wuli, wuli le soto n na society kono. A maŋ beteyaa. No, no, wolu ka taa ñaami. No, no, no. A ye ñiŋ miŋ ke Hawa la, a si taa ke noo suŋkutu doo la. No, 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 i ye a je ka a la, a dalita a la. Yeah, a dalita a la. A dalita ka a ke. Wo le mu, wo le mu. A dalita ka a ke. Bari ñiŋ siloo, a be daŋ na wo le. A be daŋ na wo le. No, no, no. N disappointta baake le ka ñiŋ kuma siifaa moyi. Ams, no, billahi. No, ñiŋ kuwo m be a diyaamu kuu la le. No, no, no. Ŋa i misaali noo, m be tambi kaŋ, hakiloo i ma. Wo le mu kay, n ko ŋa naa ŋa i juubee. M maŋ i je, a meeta, ko ŋa bo Sonko na, Sonko ka n dii ñoo kaŋ na, m bo bari janniŋ na duŋ fo ŋa futa ñoo to. Wo niŋ i te la fo jaale filinde. Wo le mu, wo le mu, man. I la, so, ke la. Safia duŋ, a be ñaadi le? Safia, a kono, nte maŋ futa jee foloo. Ok. I ye a loŋ ne, janniŋ ŋa futa jee, fo ŋa sii, fo ŋa tempa, because... Ok. Niŋ finti kaka, yeah, yeah, yeah. Wo le mu problem, wo le. Wo diyaamoo maŋ siyaa, man. No, wo le. Bari ñiŋ ka, m be naa la ŋa kacaa kuu koteŋ ke. No, no problem. Ŋa bula wo programme fanaŋ kono, moolu ye a loŋ ko wo mu ate niŋ Pablo teema la. Teema, ok. Yeah, yeah. No problem. Saayiŋ ka kuwolu sooneeyaa ate la na. Sooneeyaata, yeah. Alhamdulillah, wo moo yori yara. Ok, man. Wo moo yori yara. A loŋ, m bula ŋa taa. Ok, man. Yeah, fo ñaato, man. A baraka baake. A baraka baake. Thanks a lot. Yeah. Kuwolu sooneeyaata. Bii, no, sa